Sijibinne bebon lok ecche sudden plan. Triund trekot jer bele kuno dijon somajje tara Delhi-ttun, te tinjone milinei ami jer kuno monore udibongoi. Te bebon lok lunge ami Gallu temple, Gallu mondir bo, he toledi so sigon pele ecche, indi no moon na hi, mane no junan na Amavasya olli. Te iyottun ami jebong udi ai kuno trekking guribong, indi borof torof dega jar. Jangor belok jangor. Trek gora jangor. Bebon lok indi guri icche. Te iye so city view. Ikkur dege stadium o dega jar. Rod bajar bel ikkuno ekdom climate ekdom dol, mane clean. Jor nei. Ei ranga ranga pulun jindi pai agon. Te iye so sero hittedi. Te bebon lok indi icche ami ikkunu so. Oyo undi. View borof torof dega jar bel ikkunu. He sidu libongo de ikkunu. Ei indi so borof. Aro indi so belan udile bel ikkunu 8-ta bajile belan udile. Te indi ekka borof duri bel. Ha, hello. Pehla suno, hey, first borof. Ekka dorong bel. Ju, ju, Buddha, Buddha. Oh. Te iye so bebon lok. First borof. 2025-ot first borof icche. Icche hoi tarik? 23 tarik oni? 23. Borof so bebon lok, borof, borof. Ei ye borof. Mo tengan, ei ye so. Borof. Ebo te ada podot. Bol hucche hintu je gom lage he borof so. He borof hole gom lage. Ami lunge ei Magic View Cafe, iyan olode ada podot, thik age? Ada podot loi lage, ikkun ami sa her, aro Maggi order gocche, indittun view an dege so. Iye so sa hangor, pijedi mon. Te loge iye Maggi aro iyan sa. Ei huguro balokkon ore je tang huni huni. Te borof o pode pode jer bel ikkunu. Ei so borof. Thik age? Jidu bhai ikkunu bana podot borof. Borof. Ei so indiyo borof. Indiyo borof. He, borof, borof. Te indi giredi o age. Dol age. Thik thak. Ei so pottani. Belok, bekkun jiun no pele more. Gai agonge enuju. Thik age, ha hodo kom bacche de bak. Mile unu jiun age age mo pujedi. Mo mujedi. Pottan aro dol oye, borof borof. Ajare parin ekka sujug age, hintu borof pun dol agon sangadik gurinei. So, ekdom dup dup borof. Bebon loge jacket-to pulilung, ekka pani hilung, madabu ekka pani bejilung, muan dore ekka jeme adim aro. Mosma chinu dulung onnoi. Iyot de gom lager mor, iyot bilbiji oye kunu bana borof sil, sil hom oyon. Sonotte je gom lager mor. Belok jedok ugure jangor, sedok bilbiji, biji bicche or, bij olor. Karon ikkunu rod bajar, borof un guli jadon. Ikkunu je ekkana pottan ucchu age, humule bej khatra elo, sangadik danger elo, siyan ikkung amui. Iyan sode belok. Dol age. Eh, dol age iyan, ekdom suri so. Lui mo belok, besat diri ni ar. Bohut, bohut danger elo, ikkun ekkana ucchu oye pottan. Mole do sangadik khatra elo puro. Amar manyo jonoman sikke di ai. Hosto gole man, te mane ami ucchu uri peyoi. Bohut dol. Ei so borof oye bel ikkun puro borof, borof. Ikkunu lui mo belok, te abo rod bajar ayo, oni chu monno deger sibe last point. Ei sudu lui gele oi, te mui lui mo bel. Ware sangor. Te lui mo dress-an ekka bodolilung. Karon uno bohut photo oyon, ese ikkunu dress bodolilung. Dress-an pinyong, bodolilung, ikkunu jem bel. Thik age? Ikkunu lui mo bel. Sunglass anyo, ikkunu karon borof pun dup noi, se sogot siyot pole, sogot pore loi. Te ikku guri sele mane ekdom andar andar lage jane. E pullo so sangadik gurine dol. Ikkunu mo somajje phunot tumi recording gorongotte, mui lungong ikkunu. Ei ye, iyan te summit-tan, iyan olode Triund, mane Triund Trek Valley ai, Triund Valley. So, iyan summit-tan, borofe borof, mane sero hittedi borof, thik age? Mo somajje uttun jacket pinyong, dup jacket photo tulibatte. Thik age? Mo phone-an ebo thik noi. Hi mokda ebo thik noi. Ebo thik noi. Belok, bohut enjoy gullungi mo somajje unnoi. Mo somajje so sangadik gurine dol. Hekkun ekka migulo lidi abu. Thik age, hekke jebong mo bel. Hekke jebong, heyun mo somajje un. Jebong mo bel hekkunu. Mekkani sobe bolok mekkani. Dol age sangadik gurine. Rohobar nei. Hekkunu jebong mo bel, ui ebel trip process. Lok ekkana channel-o subscribe guri diba di, ai dui gurinei. Tui bana mor duniya, goda jonom tore suge rage. Bebon lok, punan thik oye ekkunu, ei cold drink sangalle di ekkunu. Jani gorom jagat gele mane jacket pinile aro thanda jagat ene cold drink sele henjan obo, hintu mui hangor, mor ole sangadik gurinei iye. Undi hugurbo age, so hugurbo ecche dol dol iye.